Цәыббра акы адырра иамшуп, сынтәа аҵараиурҭақәа еиҳа игәцаракны аҵара шықәс алагара иазыԥшын. Шьыжьнаҵы ашкол ашҭаҿы еизеит адыррақәа рдунеиахь ҿыц зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа. Са сгәахәаӡа сааит ашкол ахь, аҵара бзианы исҵоит. Ара сҩызцәагьы иҵаҩуп ара. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь ашколхәыҷқәа ҩаԥхьа ршәырақәа еиқәдыршәеит. Акраамҭа ауаажәларраҿы иалацәажәон ачымазара ҿкы инадҳәаланы аҵараиурҭақәа русура шеиҿкаахо. Аԥсны ахадара ирыдыркылаз ақәҵарала ареспублика абжьаратәи ашколқәа зегьы рҟны аҵара шықәс ҿыц хацдыркит иахьа. Сынтәа Аԥсны иахьаҵанакуа актәи акласс ахь ицеит 2000-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Урҭ рахьтә 110-ҩык Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ иҭалеит. Аԥсуа бызшәа бзиа избоит, ҳаҭыр ақәҵаны исҵоит. Аԥсуа бызшәа са сбызшәоуп, иара даараӡа ибзиоуп. Иааит ашкол ахь ацара, зегь ҳаибарыҩит ҳара. Сцоит ашкол ахь гәырӷьаҵәа, сышьҭа сақәшәа нас сара. Дҭалт ашкол агәашә аартны, сымхашьо напқәа еибаркны. Сцеит сышкол ахь сыццакуа, ҽаанбзиала, мышыбзиала, актәи акласс арҵаҩцәа, иара убас арҵаҩы Диана Иван-иԥҳа. Сентиабр акы, ашкол ахь дәықәлоит, ҳцоит ҳаиҵара, мышыбзиа ашкол, мышыбзиа ҳаиҵара. Амшабра хааӡа иҷыхьы-ҷыжьы, апа игәы зыхага, игоит аҵәҵәабжьы, игоит аҵәҵәабжьы, шәнымхан аӡәгьы, ашкол ахь зегьы. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хыла-шәыла ԥхьацара. Аҭаацәа ргәы хыҭхыҭуа сынтәатәи аҵара шықәс алагара иазыԥшын. Уи маншәаланы имҩаԥысуеит ҳәа агәыӷрагьы аадырԥшит. Иахьатәи аҭагылазаашьа иҟоу иахҟьаны ашкол ҟамларгьы ҳшәон, аха убыс иҟалааит, аԥсҭазаараҿы агәабзиара еиҳау акагьы ыҟаӡам, нас иацааиуа ахшыҩ аизҳара убри ҟало анцәа иҟаиҵааит. Адунеи аҿы изгәарҭо ҳаргьы иазгәаҳҭоит, ҳгәырӷьаҵәа иахьа абра аҩбатәи смаҭа даазгеит актәи акласс ахь, актәи смаҭа аҩбатәи акласс ахь диасит, рҵаҩысгьы дҳауеит Диана Иван-иԥҳа Ҳамыҭ. Уи сара сыҷкәын ирҵаҩ лакәын. Убри аҟынтәи ҳалызгәдуны, иара зегьы арҵаҩцәа, сара ара ус рыцызуеит, зегьы ахазынақәа роуп, ирыдысныҳәалоит, аџьабаа ирбо ибзабааны ирԥыларатәы, ахәыҷқәа аҵара иддырҵо дара еилыркаартә еиԥш аҵара шықәс маншәаланы, ирмарианы ицо анцәа иҟаиҵааит агәабзиара ацны. Иахьатәи амш зегьы-зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсны жәлар, ахәыҷқәа, иахьа аԥхьатәи ашьаҿа еихызгаз ашкол ахь, егьысгьы убыс зегьы-зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, аҭаацәа, арҵаҩцәа, абас алшара ахьҳауз ахәыҷқәа ҳашкол ахь иҳашьҭыз. Ҳшәон, иҟамлар ҳәа ҳацәшәон егьиуан, аха знык иҟалоит анырҳәа, ҳгәырӷьаҵәа, ҳхәыҷқәагьы ргәы хыҭхыҭуан, ҳаргьы убас. Сыздыруам, гәалаҟазаара бзиан ҳааит. Ашколқәа рҿы иҷыдоу ашәарҭадаратә, агәабзиарахьчаратә ԥҟарақәа ирықәныҟәоит. Аныҳәатә цәаҳәаҟны еизаз ауаа рхыԥхьаӡара рмаҷын. Зегь ҳгәы хыҭхыҭуа ҳазыԥшын, ашкол ахь ҳцома, ҳамцома ҳәаны. Иахьа ишыжәбо еиԥш, ҳгәырӷьаратә цәаҳәа егьырҭ аныҳәақәа иреиԥшӡам. Избанзар, азин рымаӡам ашкол аҵаҩцәа зегьы арахь иааганы ацәаҳәа рықәыргылара, еиҳаракгьы даара ҳгәы ҳнархьоит 11-тәи акласс аҵаҩцәа абра иахьгылам. Аха агәабзиара зегьы иреиҳауп, убри аҟынтәи асанитартә нормақәа инарықәыршәаны, адҵа иҳауз ала имҩаԥысуеит иахьатәи ҳгәырӷьаратә цәаҳәа. Иҳаҩсааит ачымазара, исҭахуп гәык-ԥсыкала ҳхәыҷқәа зегьы аҵарахь игьежьырц. Ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра ду нагӡаны, аҵара лаша, аԥсҭазаара бзиа ацны, Аԥсынра ныҟәыжәго, ҵеицәа хазынаны Аԥсынра шәазгыларазы ишәзеиӷьасшьоит алахҿыхра, агәабзиара, шәҵаҩцәеи, шәырҵаҩцәеи, шәҭаацәеи ишәымазааит аилибакаара бзиа. Гәык-ԥсыкала, ҩнапыкла ишьҭышәх аҵара. Актәи аклассқәа руак здызкылаз арҵаҩы Светлана Кәарҷиаԥҳа ахәыҷқәа дрыдныҳәалеит. Зегьы ишәыдысныҳәалоит аҵара шықәс ҿыц ҳазҭалаз. Иахьатәи ҳаамҭа иацу ауадаҩра ҳаиааиртә амчи алшареи анцәа иҳаиҭааит хәыҷгьы дугьы, ҳажәлар зегьы. Иахьатәи ҳамш иацу агәырӷьареи агәеизҳареи. Раԥхьаӡа ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз ахьыбҿар хәыҷқәа игәыралашха, ишәҭышха, игәазырҳагаха иаҳзааит. Урҭ ҳреигәырӷьоит зегьы. Дырмит Гәлиа иҳәахьан, аҵара лашароуп, аҵарадара лашьцароуп ҳәа. Ари ахшыҩзышьҭра ҵаула рхы азышьҭны, изызҳауа абиԥарақәа реиҵааӡаразы руалԥшьа нарыгӡоит арҵаҩцәа. Асҭанда Оҭырԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Амш ахҭыс.